Deacon Lawrence Alonso. Kwōlo ke juon in. Etal bar aikuji aolep opiij ak kāāl. Ebar etal aikuji. President, ḷọk tok ñan Lowell im rūkaki eo an bōk men eo an doon ilo Lowell, Pastor Junior Jurelōñ. Eñin, President eo an ej Kwōji Anitok, Deacon Kwōji Anitok. Eṃṃan, Vice President, Deacon Junior Jinona. Secretary eo ej Deacon Makto Boas. Eñin, Treasurer ej Deacon Bennett Kōtwōn. Ejako. Anij eṃṃan. President eo ej Jejoñ Anikin. Vice President Mauni M.T. Joḷọk bōd eñin bōd aō. Bōd aō kajin. Secretary, Treasurer ej Deacon Elni Inak. Ebar jab aō iwōj wōt ñan Emmanuel, Emmanuel. Rūkaki eo an bōk men eo an doon ilo Emmanuel ej Luman Benjamin Junior. Eṃṃan. President Piman Clarence. Vice President Josen Kaios. Eḷak kab bōkbōk bwe rej jako. Celebration. Rūkaki eo ej Edmund Laibich. O, rūkaki. Joḷọk bōd. President eo ej Deacon Neil Tartius. Bar ke jutak, ñe ebar jab uwaak. Bwe jen jeḷā kajjien eo ṃool ke jelukkuun. O, iwōlik. Vice President Deacon Rosamond Bangke. Ejako. Secretary Deacon T. Katar. Ejako. Treasurer Ronald Timisen. Im Program Director Deacon Hunter Laibich. Tipeew ejjeḷọk. O, Stanley. Stanley. Jān Tipeew. Reverend Stanley Samson. Ke laḷ wōj ñan Waterloo. Pastor Ḷaak Milne, joḷọk bōd ñe ibōd. President eo an Deacon Glennie Kolo, Kolo. Vice President Linus Samuel Samolota. Jipañ. Jipañ last name ṇe. Linus. Linus. Secretary Thomas Siklik. Treasurer Deacon Ivan Samuel. Program Director Erwin Talik. Eṃṃan. Cedar Rapids. Rūkaki eo an eṃṃaan ej Reverend Carter Lakijak. Eṃṃan. Koṃṃool. Āinwōt ḷọk tok ñan Denver. Reverend Tardilos Namdrik, Namdrik. Ejako. Huntsville, Alabama. Reverend Charles Malachi. Wōn eo iaer? Tardilos. Huntsville, Alabama, Reverend Charles Malachi. Huntsville, Indiana, Reverend John John Malachi. Bar roll ippaṃ ñan eō. Wōnṃaanḷọk wōt. Southern Nebraska, Reverend Anthony Watak. Anthony Watak. Ejako. Jāpe in Nebar, Arkansas, Reverend Terry Jiklik. President eo aṃ? Vice, etan vice eo? Deacon Randy. Secretary, jipañ. Ejjeḷọk, e blank. Secretary? Aaet, ej baj itok wōt ālik. Wanlaḷtak wōt, Broken Bow. Reverend Rosenblatt Lauren. Eṃṃan eñṇe. President an Mutak Lauren. Vice President and Treasurer Brian Willie. Kajjitōk ke, ṃōk kajjitōk ke, kori. Eo ej secretary ej Amber Shake. Okay. Pine Bluff, Pastor Arden Anjolok. President an Riden. Ṇe, ṃōj, ṃōj. Ejjab itok. Eo āliktata ej Naan Eo Eṃṃan, Arkansas. Reverend Ray Clarence. Ebōd last name ṇe. Last name ṇe iaan. Bōd, Clanre, joḷọk bōd. Joḷọk bōd, last name ṇe. Eṃṃan, eṃṃan, juon in last name ṇe. Joḷọk bōd, joḷọk bōd. President an Deacon Ersi Taula. Taule. Eḷe, eḷe. Joḷọk bōd. Eḷe. Eḷe, ejjeḷọk, ejjeḷọk. Eḷe. Ewe, koṃeañ lo ke problem in. Ekwe jen wōnṃaanḷọk tok im kūr rūkaki, lale jete rūkaki ipeḷaakin ijin. Ekwe Enid, Reverend Emerald Lokeijak, Reverend Hanisen Meloktakan, Reverend Kinjo Bajo, Reverend Charles Esner, Pastor Stanley Lakebwij, Pastor Tajen Tojang. Okay, Cleburne, Texas, Reverend Leje Samson, Reverend Charles Aaron. Lowell, Arkansas, Reverend Benedict Namwe, Reverend Alden Clarence, Pastor Junior Jurelang, Pastor Ned Laibus, Pastor Jim Lewis, Pastor Majang Hanito. Anij Eṃṃan, Arkansas, Reverend Rikita Kiman. Emmanuel, Arkansas, Reverend Ned Lair, Reverend Neil Luckman, Luckman, Pastor Timothy George, Pastor Luman Junior Benjamin. Jalap Region, Arkansas, Reverend Merrill Rakin, Pastor Edmund Laibus. Dubuque, Reverend Stanley Samson. Waterloo, Iowa, Reverend Barry Lokeijak, Reverend Samuel Langbata, Pastor Lau Minne. Cedar Rapids, Iowa, Reverend Carter Lokeijak. Aye. Koṃṃool. Denver, Reverend Charles Dillard Namrik, ejako. Huntsville, Alabama, Reverend Charles Malakai, ejako. Evansville, Indiana, Reverend Johnson Malakai, ejako. Southern Nebraska, Reverend Anthony Watak, ejako. Jāpe in Nebar, Arkansas, Reverend Terry Jiklik. Aye. Pastor Sanderson Lakabung. Ejako. Pastor Robinson Kamaram. Ejako. Celina, Ohio, Reverend, blank. Calvin Bunglik. Broken Bow, Reverend Rosenblatt Lauren. Pine Bluff, Pastor Arden Anjolok. Naan Eo Eṃṃan, Arkansas, Reverend Ray Clanre. Okay. Ej amiro ḷōmṇak, rūkaki raṇ, Rūkaki Emerald, rūkaki ije. Euñ uwaan jar in pepe in. Ekwe jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jino kilik tōre im bōk liktak. Jab meḷọkḷọk bwe elōñ dān ijeṇe, elōñ ṃōñā. Āinwōt kain eo kaḷoor būruōd. Jenaaj. Rūkaki Emerald, elōñ ke ijeṇ kwōkōṇaan ba, ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk? Ak jenaaj wōnṃaanḷọk nōṃba 5, kwōnaaj lale nōṃba 5 ṇe ej ba previous business. Men kaṇe rekar dedeḷọk aer kar kōnono kaki ilo kar kweilọk Arkansas. Ak kōjeañ in kain bōktok wōt im kaki mejād im lale ia in jepād ie. Eṃōj, unin aer kar kōṃṃane kweilọk in. Lukkuun wūn ḷapḷap in bwe jen jeḷā ia in kōjeañ pād ie. Bwe kweilọk in me eḷap ej pojak in kōṃṃan, kōjeañ in ej kōjeañ ej kōṃṃan, ej kōṃṃan ilo juon jikin eo. Kaṃṃoolol Irooj bwe Irooj emaroñ kar kōnono būruon rūtōl rein ad bwe ren letok bwe kōjeañ en ṃadṃōde. Im kōjeañ in, kōjeañ ej kōṃṃane. Eṃōj, unin in. Kōjeañ en lale kōjeañ pād ia. Im kwōnaaj lale men ṇe ilo 5, eṃōj. Aolepān men kaṇe eṃōj adeañ kar kōnono kaki. Eṃōj, men kaṇe ke rej jejjet kūtieer ilo iiō in. Eṃōj, ijeṇe ej ba iien kọkkoṇkoṇ. Im ekar lōñ juon kar eṃṃakūt bwe jen kar kōṃṃane ilo kar juon May Day, kōj wōj ar pepe kake im weeppān, kar kōweeppāne. Ijeṇe me raan in May Day ṇe. Im kwōnaaj lale ilo ijeṇe me laḷ in, me aṇe. Ej ba jekar kōnono ilo Oktoba 29 raan ilo 2012. Eo, jikin eo, Jāpe in Nebar Church. Ke jab tōmak okaj men ṇe. Ikijjien ejaake juon bajet ilo ad host e raan in May Day ṇe kaṇe. Jikin eo, jekar lale bwe en eṃṃan enaaj kar juon iaan jikin kein jilu: Cleburne, Texas, Enid, Oklahoma, im Springdale, Arkansas. Bar roñjake. Elōñ eṇ ejjab meḷeḷe, en bar lukkuun roñjake. Ej ba jekar kōnono ilo Okwōj 29, Oktoba, joḷọk bōd, Oktoba 29, 2012 eo. Jikin eo, Jabein Nebar Church. Ikijjien ejaake juon budget ilo ad hosti raan in May Day ṇe ak kaṇe. Ta meḷeḷein ami host? Elōñ ke emeḷeḷe, emaroñ kōmeḷeḷe? Eṃṃan. Ṃōn, rej ilo ko nale. Ikijjien jikin kaṇe ej jañin lukkuun alikkar ej ṃōn. Ej ṃōn. Elōñ ke emaroñ kōmeḷeḷe? Ta meḷeḷein host? Iññā, ña ṃōk kōṃṃane juon kajjitōk ñe eṃṃan jen. Eṃṃan. Ej kōnono kōn hosti iien ṇe. Committee kein ij tōmak ewōr aer pepe pojak ñan iien ṇe, ej ippaṃ tok ilo. Ewōr wāween host eo jej tal ta, ewōr wāween baj kōmālōtlōt ko, koṃṃool. Koṃṃool rikaki. Wōnṃaanḷọk rikaki Mera. Nōṃba juon. Wōn ṇe ear kōnono jeṇe, kab nōṃba ruo, host in ta ṇe? Host. Elōñ ke uwaak eo kaṇe? Ṃaanḷọk wōt rikaki. Ṃōttan ḷōmṇak ṇe hosti iien ṇe. Iien ḷọk in bwe jen kobaḷọk ilo iien ṇe eo. Ñe ewōr aō ke juon aer kōṃṃane. Eṃṃan make. Jabdewōt in make kōṃṃan an iien. Eṃṃan. Ñan ka-budget. Jab meḷọkḷọk bwe jinoin men ṇe ke, jinoin eoon ṇe ilo men ṇe, ej iien kọkkoṇkoṇ. Eṃōj, kōjwōj ar koba ippān doon iien ṇe im kōjwōj ar bōk an doon ḷōmṇak im jaar lale ke jekar maroñ bōktok aolep men in ko kōṇaan, ko kōṇaan ak in ad im ko kōṇaan ippān ilo iien ṇe. Eṃōj, ijellọkin bwe jen bōktok i ke, ekar wōr juon pepe jeṇe bwe kōjwōj jen kōṃṃane juon iien adwōj bwe ṃōṇōṇō ippān doon ilo raan ṇe. Ṃokta, komi kar ke jiroñ opiij in an Jeṃdoon? Komij bwe ṃaan ejjab jino ilo jān Jeṃdoon, ej pād iuṃwin Jeṃdoon. Ewōr ke ami kar kōjjeḷāikḷọk chairman im vice chairman im opiija ro jet ke? Ñan kōṃṃane ej hosti juon kukure ilo juon May Day. Ai, ewōr ilo. Ta meḷeḷe eo ami men bwe komij ñan kōṃṃane ilo ami jab kōjjeḷāik opiij in an Jeṃdoon? Eṃṃan, koṃṃool rikaki. Ña ij wōnṃaanḷọk wōt im uwaak. Ekwe joḷọk aō bōd bōlen, adeañ bōd. Ak iboot ke ej ṃōj, kōjeañ kar leḷọk juon adeañ report ālikin an kar weeppān kar pepe kōnono ko. Ikar lewōj juon ami men copy. Eo ke ejjab. Ejjab, jekar lewōj im lale eṃṃan ke. Im men in ke ej jañin weeppān. Ej pād ije ke, kōjeañ in kōweeppāne. Kajin ta in? Hallelujah. Joḷọk. Ejjab jerbal eo ad ṇe. Jeban bōk jān community kaṇ jerbal. Eṃṃan, ekwe joḷọk e. Kaṃṃoolol, leḷọk juon kabbokbok. Āinwōt kōn ijellọkin bwe jen kōṃṃane bajjek jerbal, āinwōt ej itōn ḷapḷọk ñan kukure ṇe, im ej itōn kukure ṇe, ej itōn bōk kukure kọjpeḷ in. Jekōṇaan kalekḷọk bwe en ḷapḷọk ad poub ilo jerbal ko an kọjpeḷ in, ijellọkin ad kōjerbal kukure men kein. Baibōḷ ej make kaalikkar e. Āinwōt jej aikuj in kōjparok e, Baibōḷ ej ba, ilo raan ko āliktata kaṇ eḷapḷọk ikkure. Men in ikkure kaṇ rej kōpailōkḷọk iien eo. Ej jañin dedeḷọk jerbal in, jekōṇaan kōrṃwijḷọk jidik bwe jej aikuj in wini armej ro ñan kọọlọk ṇe ṃokta jān an jeṃḷọk iien. En ejjeḷọk bar ikkure ej waḷọk lọñiin aolep department ko ilo eklejia. En ḷapḷọk ad poub ilo kọjpeḷ ijellọkin ad kukure. Amen. Amen. Leḷọk juon kabbokbok ñan rikaki. Ekwe, ekwe jab cross out ḷọk men ṇe me. Ña chairman, ak chairman juon kajjitōk ippān wōt. Eṃṃan. Ejja jab jekōn jej kōnono kake. Eṃṃan. Kar lukkuun ke ar jinjin im ejaak ḷōmṇak ṇe kar ñan kōṃṃan ad budget ke iien joortoklik ñan jerbal kein. Ej juon idea ñan bwe jipañḷọk ñe jokwe jān ke eṃōj an oktak jān kure. Ñe 20 taḷa juon eṃṃaan, enaaj juon budget eo eṃṃan. Ijellọkin im itok kake ilo iien ṇe. Aolep im jejeḷā roster ko an eklejia ko ad im bōktok. Eṃṃan, ej jipañ jerbal kaṇ an. Ijellọkin ñan ṇe, ijeṇe wōt kōttōpar ṇe ñan kọkoṇe im kōṃṃan bwe en peḷḷọk men ad wōj host e kweilọk ṇe. Amen. Hallelujah. Ñe idea men in ij bar lewōj ippān men eo, ñe kar ḷōmṇak eo in juon in wāween. Bwe joortoklik ijellọkin registration im aolep kuṇaad kaṇ ad, juon eṃṃaan ñan kōṃṃane. Kōnke eṃṃan kar ḷōmṇak ṇe ak ej ad ejjeḷọk jet wāween ko. Kiiō ukōte ñan itōmej eo ñan enaaj eṃṃan, eṃṃaan rej ṃōṇōṇō kake, ḷōmṇak kake. Koṃṃool. Koṃṃool Rikaki Diktak, eṃṃan, koṃṃool, kwōlukkuun eṃṃool. Ekwe, eṃṃan, ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk im kile pā kein rej jutak. Eñ, alikkar ke ejako men ṇe, koṃṃool Rikaki Merrill im Rikaki Diktak. Joḷọk men ṇe ak jej bōk wōt eoon ṇe ijeṇe im ej bwe, iien kọkkoṇkoṇ ṇe. Eṃōj wūnin ṇe. Ekwe, Rikaki Merrill, wōnṃaanḷọk wōt. Koṃṃool chairman. Ekwe, āinwōt itok wōt ikijjien kweilọk tok in ad wōj, ij kobaḷọk in tōmak kōḷmānḷọk in bwe jen ejaake juon budget ñan aolep ṃakūtkūt ko ad, ḷaptata ij reiṃaan wōj ñan kweilọk ṇe iṃaan. Im jeḷā ke budget in an kweilọk in, ejjab lukkuun kanooj in pedped ioon. Me ej jelōt aolep jeṃdoon kein. Im aolep iien jej kōṃṃane. Ñe emaroñ wōr juon, jen ejaake juon budget in ṃaanjāppopo im kōpooj kweilọk in. Jejeḷā ke jeban lukkuun pepe ilo tōre in. Aolep iien, income kein an budget in kab jejjab jeḷā ta eo wāween. Ak eḷapḷọk aō ikijjien ad ejaake juon budget ñan operation e kweilọk ṇe ṃokta. Im ej alikkar eḷaññe enaaj jepḷaaktok ejja. Ak ij reiwōj ñan report ṇe ad men ilo kweilọk ilo Iowa. Ewōr ijeṇe 31,000 lik ṇe dedeḷọk. Im ñe jemaroñ in wōnṃaanḷọk wōt im aolep raṇe rej likjab ijeṇe ren clear ilo āliktata March ejjab May. Im enaaj wōr juon operation budget ijeṇe. Koṃṃool Mister Chairman ñe eṃṃan. Ij kōṃṃan pepe bwe en pepe. Hallelujah. Eṃṃan wōt. Idea men. O, ejjeḷọk likjab 31,000. Jeban. Ak Rikaki Rick ej kōṃṃan pepe bwe 20 taḷa juon eṃṃaan. Idea men eo. Idea men. Eṃṃan, kōnke ijellọkin men kaṇe, ñe baj kar wōr juon ḷōmṇak, ak āinwōt juon idea ilo ke eṃṃan, unin ke leṃaantak in ñan ad ḷōmṇak kake. Juon ṇe, Deacon Randy. Eṃṃan. O, joḷọk bōd rikaki, wōnṃaanḷọk Deacon Joseph. Koṃṃool. Iien in, kōṃṃan aō pepe bwe koṃeañ en lale joñan eo koṃeañ, ejjab wūnin aō ṃōttan tokjān. Jete tōn kōkkoḷọk ro kweilọk ṇe me ej pād ṃaan. Opiij ippān ro, koṃeañ lale jete eo, koṃeañ lale abwiliki, jete eo joñan armej. Im ḷak ṃōj letok kuṇaad eo. Āinwōt iien in, kōjwōj kar 250 im itok kake. 4,000 men ṇe etōprak ilo kiiō. Iar jeñe ro jet raar jab itok, ak jeḷak kar total 4,000. Ekōjkan ñe koṃeañ ḷak ijin, ejjab juon jāān kileplep. Koṃeañ jerbale im letok, bwe kōjwōj en kōkkoṇaad men ṇe, eṃṃan, ak 20 taḷa juon ṃōṃaan. Ebwe an pen bōktok 20 taḷa. Ak eklejia eo, eḷapḷọk an kajoor. Im letok an ri tōl rein me rekar ilo 2013. Im aolep ren jouj im kōṃṃani men kein. Ilo report eo ej ba bwijin likjab. Jej tōpar bwe ilo 2013, wa kein uwaan eṃṃan rej bar bōk jet. Renaaj ettōr jān jidik ñan jet. Men eo. Eṃṃan. Idea an Rikaki Rick, ṃokta jān ad kile Rikaki Carter, bwe 20 taḷa juon eṃṃaan ñan iien ṇe me kōnono kake. Im Rikaki Merrill ej kōṃṃan an pepe bwe jen bōktok aolep likjab ṇe. Bwe kwōn ilale report ṇe aṃ ewōr 31,500. Ak eñin jāān ej pād kaṇe me pād bajjek. Ejjeḷọk an interest. Ña eṃṃan, eṃṃan, rikaki. Ijeṇe alikkar kadede bwe aolep kōjwōj ar kalliṃur bwe jenaaj kōṃṃane. Im alikkar men ṇe. Im ej ṃōttan wōt jerbal kein bwe ren dedeḷọk ñan jerbal ko an opiij ṇe. Ak men eo idea eo bwe en bar wallōñtak juon. Juon. Im ñe eṃṃan ippād jebōke, ñe nana bwe baj idea eo men ejjab pepe. Ak ḷōmṇak. Eṃṃan, koṃṃool rikaki. Im Tikōn Joseph ej kōṃṃan bwe opiij en bar letok juon joñak im kōṃṃane lewōj. Ak koṃ kanooj in eṃṃool. Ekwe in kile Rikaki Carter. Rikaki Carter. Koṃṃool, Chairman. Kōṇaan bōk iien in kautiej rikaki rein, Senate, kautiej ro ḷap, aolepen iien rein, ṃaan rein rej ijin raar joḷọk iien ko aer ṃōk. Im kaṃṃoolol Rikaki Merrill kōn an bōk lōñtak kobban budget eo ej ilọk. Im ekkar ñan roster ṇe, proposed budget ṇe ekar 50,000 taḷa. Im jejjab jeḷā ta kein jaar anticipate bwe jen kōṃṃane fix joñan ṇe 50,000. Im ij reiṃaanḷọk ñe enaaj wōr conflict ijeṇe kōn 31,000 ṇe. Kajjitōk aō ijin likjab ṇe, ñe eṃōj ad collect e, enaaj etal ñan ia kab jerbal eo an. Eṃṃan, koṃṃool rikaki, elōñ ke uwaak jāne? Ijekaṇe. Ñe eṃṃan imaroñ ke juon idea eo, āinwōt uwaak, kain ṇe uwaak. Kōnke kar ñan kweilọk kaṇe ej jerbal ñan jerbal ko an opiij ṇe. Im ta ko me rej jerbali ilo iien kweilọk kaṇe ad. Im jāān ṇe ekar ñan wūn kein me rej wōnṃaantak. Ñe lo ke men in aikuj ñan kakōṃanṃanḷọk kweilọk in ad, ekwe, ñe ejjab ḷak jāān ṇe, juon eo jāān in jerbal. Koṃṃool. Wōnṃaanḷọk, rikaki Carter. Koṃṃool, ejjab uwaak kajjitōk, ak ij kallimjek 31,500 taḷa ṇe. Im ijeḷā ke kōjeañ kar pay ke ilo ad kaṇ joñan jenaaj collect e, im bōktok men ej jerbal. Im eṃōj an alikkar ke juon ṇe adeañ jerbal kake ñan kọkkọṇkọṇ. Im ñe eñin pepe eo, meḷeḷe eo, bwe ejjeḷọk jabdewōt bar expenses ej anticipate, bwe en kajjitōk 31,000 in enaaj fix im pād jeṇe, ekwe ij second e rikaki Meral bwe en wōj bwe en adeañ operation. Koṃṃool rikaki, eṃōj an erom juon, wōr juon pepe jeṇe. Brother Em? Eṃōj an, joḷọk bōd, joḷọk bōd, Em. Koṃṃool, Chairman. Ilo nōṃba 8. Wow. Ej ba 50 taḷa juon eklejia rej kōṃṃane juon budget. Eoktak ṃani jān ṃani ṇe ij kōnnaan kake. O, iññā, joḷọk bōd. Nōṃba, men ṇe aṃ, men ṇe ke jān adeañ. Ṃōttan men ko kōjeañ kar mour kaki ṃaantak, ak men in jeṃaan men ṇe. Eto an pād jeṇe ak ejjab mour. Koṃṃool kōn aṃ bōklōñtak. Im jekar 50 taḷa juon local ñan opij in adeañ ak ejjeḷọk. Ejjab mour. Wōnṃaanḷọk wōt. Ekwe. Point. Eṃṃan, eṃṃan, joḷọk bōd, Em. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt. Point of order. Jenaaj wōnṃaanḷọk, Em. Ekwe juon ṇe, eṃōj an Meral kōṃṃane juon an pepe bwe jen kōḷḷāiki jāān ṇe me 31,500 ṇe im. Rikaki Carter ear kōṃṃane, ekar wōnṃaanḷọk wōt im rejetake im Deacon Randy. Eṃōj an rejetake im elukkuun erom juon, elukkuun juon pepe jeṇe. Aet. Juon wōt, juon pepe jeṇe. Wōnṃaanḷọk, rikaki Ray. Koṃṃool, rikaki. Juon wōt aō kajjitōk. Jāān ṇe me jej kōḷḷāiki likjab ṇe, enaaj bar koba wōj ilo ṃani kaṇe ke ebar wōr kọkuṇaan ṇe ie? Unin aō kajjitōk rot in ke, kōnke ñe ej bar koba ke ebar wōr likjab. Koṃṃool. Inaaj uwaak jekar point, wōnṃaanḷọk wōt, Deacon Randy. Operation ṃani ṇe, ṃani eo ej joortak. Kọkuṇaan kaṇe rej etal wōt kọkuṇaan. Eṃṃan, koṃṃool, euwaak ke? Wōnṃaanḷọk wōt ṃōk, kwōn bar jutak ṃōk, Deacon Randy, im kōmeḷeḷe, uwaake ṃōk. Ij ba operation ṃani ṇe, ṃani eo jej jaake ñan joortak. Eñin ṃōk. Ijoke kọkuṇaan kaṇe rej etal wōt ñan point kaṇe. Eṃṃan, koṃṃool. Euwaak ke? Juon aō kajjitōk kiiō. Kōnke kajjitōk kōn kọkuṇaan ṇe, kōnnaan kōn kọkuṇaan ṇe jān national im kọkuṇaan ṇe rej jerbal ñan business eo an national. Ejjeḷọk ad tok ie. Ej ijo kuṇaad kōtōpraki. Ak ñe 31,000 ṇe, admān budget ṇe. Ñe kōjeañ kōjerbale ñan kweilọk in, ak admān pepe im ej. Eṃṃan aolep kain pepe bwe jen kōnono kake. Jen, etan, focus ioon men ṇe im kadedeiḷọk bwe en dedeḷọk. Wōnṃaanḷọk wōt, rikaki Meral. Ilo, unin aō kar wanlōñtak kōn men in ke, āinwōt kōnke enaaj jab wōr juon pepe, enaaj bar bōk juon iien adwōj bar kōnono kake wāween adeañ kōpooj kweilọk in. Ilo ṃool, ij jab ḷōmṇak bwe jen kōṃṃakūt men in. Ak eor ruo iaḷ emaroñ rọọltok, bwe kōnke men ṇe ke eor an bar jerbal, ekkar ñan kajjitōk an kake. 50% ṇe ej kar jerbal ñan department an eṃṃaan ilo jabdewōt wāween jutak likin jabdewōt in. Āinwōt department ko jet, likin jān department ko an jabdewōt in. Āinwōt jerbal ko kwō meḷeḷe kaki, ṃōn jar kein adwōj jiṃor. Im aō ḷōmṇak ijin ke borrow-iki men ṇe ñan wōt kōpooj kōjmān im ṃaanjāppopo bwe eḷak tok iien ṇe, kōjmān pojak. Ijoke jej bar kōttōpar men ṇe en bar rọọltok. Eḷaññe jenaaj bōk ṃōn kweilọk eo, national budget enaaj bar kōrọọltok wōṇāān ṃōn kweilọk eo. Ebar rọọltok jāān. Ñe jej bōk ṃōñā kaṇ, wōn ej kōḷḷā wōṇāān ṃōñā, ñe kōjeañ volunteer, it's okay. Ak ñe ebar rọọltok jān national, kaṃṃoolol Irooj, ebar jepḷaak. Ak kōn men in, en rọọltok budget ṇe bwe jen jab eḷḷā ḷọk jāne. Ak ke emaroñ borrow im kōjerbale. Innām, ak ñe emaroñ borrow. Amen. Rikaki Tiktik, joḷọk bōd rikaki. Rikaki Tiktik. O, wōnṃaanḷọk, joḷọk bōd. Wōnṃaanḷọk, rikaki. Rikaki Jay. Koṃṃool. Koṃṃool. Kautiej aolep. Kautiej. Kautiej ṇe aṃ. Eṃṃan, eṃṃan. Ikōṇaan kọkkobaba wōt ilo naan in. Naan ko reṃṃan im raar itok jān kajjojo iaad, rikaki rein ad. Ilo aō koba eo juon wōt bwe men ṇe ilaḷ ej muri national. Im jekwe ilo ñan lañ ej jab kōtḷọk. Ewōr aō itok limo in kar koba ippān ro rej ba ke jen kōrọọle. Jen kōḷḷāik muri kaṇe. Im ñe baj ikijjien muri ṇe ta ej 500. Im kalliṃur bwe kōm naaj bōktok ilo, jen ba ña ij bōke eddo im bōktok ilo raan in kweilọk ṇe ad wōj jiṃor im kōtḷọk bwe āinwōt enañin bar taktō bōrōrō ṇa ijeṇ. Eṃṃan ñe agree in bōrōrō. Kōn naan kein, im naan ko reṃṃan raar itok, ṃokta jān ad wōnḷọk wōt ikōṇaan kautiej aolep im ba ke jen kōrọọl tok bwe jen juon budget lukkuun eṃṃan. Im juon kōtḷọk ñan raan ko raar. Hallelujah. Kōjeañ ṃōṃaan in Texas leḷọk juon kabbokbok. Kōj ṃōk kwōnaaj bōktok kōn e. Leḷọk. Kōjeañ ṃōṃaan in Texas. Kaṃṃoolol rūkaki in jemān. Rūkaki Tōktōk, kwōn ṃaanḷọk. Eṃṃan ke jenaaj kōjerbal Benedict bwe Tōktōk e an family e kain. Benedict, koṃṃool rūkaki. Iọkwe waḷọk aolep iien bwe eto etan e. Ṃool rūkaki. Ilo rūkaki rein jemād. Ilo aolep eṃṃaan ro raar kobatok ilo iien. Eṃṃan in kobaḷọk wōt ilo naan eo an rūkaki rein jemād kōn likjab in. Āinwōt enaaj juon wāween eo eban ñe jenaaj ṃōḷọḷọk bar itok kōn bar juon wāween. Im ij bar juon katten. Ilo aikuj ṇa ijeṇe bwe jen dodoor jake bwe en ṃōttan. Jenaaj ṃaan jab pepe kake. Im jen kōttōpar ke ḷoḷ enaaj bar bōktok ilo tōre ṇe kōjeañ ej kweilọk. Jokwan likjab ṇe. O, iññā, iññā. Jab meḷọkḷọk bwe rūkaki Merrill ear kōṃṃane juon an. En ṃakūt bwe jen bōktok men kaṇe ilo May. Ejjab kwaḷọk ñāāt ak May. Jeṃḷọkin May. A, rūkaki Junior, kwaar kajutak ke peiṃ. Ekwe rūkaki Carter. Koṃṃool, ij pād wōt ilo jerbal in kautiej. Ij pād ilo jerbal in kautiej eo. Tōmak eṃōj ad peke likjab e bwe jen bōktok, im jenaaj bōktok bwe ad likjab. Im eṃōj an alikkar ke ewōr 35,000, epojak, ekwe ijaje ta jerbal eo an. Jekar ilo ṃakūt e bwe 50 ear itok ñan 31,000 im jaar kōjerbal jimattan in jilkin. Im eḷak naaj koba kōkkuṇaṇaḷọk ṇe kiiō me eban, ejjab jerbal ñan men eo. Ke jenaaj aikuji kwaḷọk ke 35,000, 100 taḷa ebar iwōj ñan ijeṇe. Im jabdewōt kain jerbal ko me ke jenaaj bōktok im jerbali, rej pād ilo aer aolepen jān ñan im jej jab bar aikuj 20 taḷa, 50 taḷa bwe 35,000 ej pādpād im pād jān e. Eban jeṃḷọk July ej pād jān e, rej pād e. Im ij kōṃṃan aō pepe bwe jen bōk men kein kiiō im wōnṃaanḷọk. Bar wōnṃaanḷọk tok rūkaki Carter. Ij bar maroñ clear e jidik. Nōṃba 1. Ibwiljek, kobaiki men ṇe kuṇaan national. Ejjab bar men e kōkkuṇaṇañan kiiō. Iññā ke, ekkar ñan rūkaki Diktak. Men kaṇe ej etal ñan ippān rūkaki Diktak. An national, ejjeḷọk ad eṇ. O, men eo, 33 an national. A, 30, eo, iññā, 33 ṇe an national. Ak 31 e ad eṇ. Ad eṇ. Ekwe kōj jab vote e men eo bwe en jeṃḷọk ṇe kain. Bwe dispose ṃokta motion eo bwe en jako. Hallelujah. Ej kab wōr juon, ekwe koṃṃool. Chairman, chairman. Ṃaanḷọk wōt rūkaki. Āinwōt kōjmān pepe bwe en jekōn wāto etaṃ. Jej kōnono kōn juon men eo me ej jañin tōprak. 31,000 in kōjmān ej kōnono kake ej itok ñan jerbal ko an. Ejjab itok ñan jerbal in operation ilo kweilọk. Jekar jab peek 31,000 likjab in. Ekar itok wōt ñan jerbal ko an opiij in. Eṃōj jimattan in, eṃōj an jerbal. Ak jimattan in ej jañin itok, ej jañin loe. Jej ba enaaj tōprak, enaaj bōktok. Ak ej jañin itok. Im jej kōnono kōn juon men eo jañin tōprak. Im ñe jej bar kōṃṃane juon bar pepe, jenaaj bar pepe ioon bar pepe. Im men eo jej pepe ioon in kiiō kōn juon budget eo jenaaj operation kake, ak jej ḷōmṇak kōn men eo, meḷeḷe in, ro me ejjeḷọk kuṇaer, renaaj likūt kuṇaer. Bwe jej jab pepe ioon 31,000. Kain me ej clear, renaaj likūt kuṇaer. Ekwe, āinwōt ejjab juon men eo ej clear. Ke kwō likūti, ij jab likūti, ak kwōn kar likūti ilo iien eo kwōn kar likūti, kwō jab likūti. Ak kiiō jej itok im irritate men eo me ej jañin tōprak. Im kiiō jeḷak pepe ioon, erreo būruon ro me jet me rej jañin likūti. Im kain eo im jaar likūti, rej jab kōṃṃane, aenōṃṃan bwe ij jab lukkuun ad ḷak jab likūti. Bar ke juon men eo ej waḷọk, aet. Kōnke jej kōjatdikdik kōn ṃani eo me ej jañin tōprak, bwe renaaj likūti. Im kain eo me eṃōj an wōr kuṇaan, rej jab inepata ba, 31,000 kijak raṇ renaaj likūti. Eḷak itok ñan iien eṇ, jouj ri tōre tak im ejjeḷọk jabdewōt kein jerbal. Bwe jekar kōjatdikdik kōn armej raṇ renaaj likūti. Ak kajjitōk eo ñe rej jab likūti. Ewōr jorrāān, eḷap jorrāān. Kōnke jej pedped im kōjatdikdik kōn juon men eo ej jañin tōprak. Etke ear jab tōprak ḷọk ṃokta? Im eṃṃan ḷọk tōprak kiiō. Ij kōṃṃan aō pepe bwe jen jab kōnono kōn men ṇe. Men ṇe ej pād wōt ilo likjab. Im jabdewōt ro re likjab ren pād ilo jaki likjab kaṇ aer. Āinwōt eban itok joḷọk jerọwiwi an armej ro me rekar likjab. Jerọwiwi ej jerọwiwi. Ak jen wōnṃaanḷọk wōt. Baibōḷ ej ba ijo im jaar tōpare. Im ijeḷā ke naan ko an Anij ej ba ijo im jaar tōpare, jen etal wōt. Kōṃṃan aō pepe bwe en 150 juon local.